Sakti gurine, jokkene gocche, bodhisotto guridi sat jon ojo guri taj guri de, ede de de borma. Ei siyot, ei de siyot, somadan gurine, hemma guri, bille hemma guri. Bekkune ai. Bhante. Ek hajar janya jagat, mane, inuare tinga bujhe. Bhante. Degot to ek dagi pagol, ek dagi gai, sonno oi madodon, hanodon. Otitot, bottomanot, tara minot ole kunodi inuare Buddho hoiye. Bhante. Eyan ekka siro sotto. Ai, undo hade, un amane pagol, theng nei, at nei, sog nei, eni jei Buddho jinis chire hotto notto gocche igun. Je jormo jormandor hotto notto guri je agon je. Uyo ama to pobitrota soba, tara agi jormo di. Epor pore hote tara agodok, mudodok, amar olode entu. Aram Buddho iyot katti, iyot kadi udai, Sujata paikke ai, iyot Buddho tola putti udai. Katti bole, one noi? Mane. E amar pobitro noi. Amar Buddho jatto noi. Pura itu buku degi. Ini honna fijar bore, sama sama. Honna rangai. Boj mane boj. Eta itu. Sujata goran. Sujata goran ene Dhananjay Sresti tuli de goran. Sujatare. Se jaganot ecche ami ene, ene deyan. Kirtoni ghor jogonai mone. Sinani sriti. Te iye dibe elak. Buddho soyong amolot Sujata dibe. Dhananjay Sriti ji ekko Sujata sibe bari hottal, Bisaka toledi. Ei se sat jari nari, nari hoda sut ditte de. Sat prokar miliya honne bili Buddho hoide de. Sat jador moddhe tui hon jat, jero hoide de. Tin bola hoja diba dine thai ecche de. Satto mane hottal ja. Buddho hoja diba dine no hoje de. Te in tare ter, tare sabar ar ai otoba hoda hor, samba hoda. Kintu ei sinani sriti, sinani sriti jibo Sujata bari gom te, dani. Ibiyo dan ne ja, ibe alode kisuta oi otito jormo se osur oye roye de, ohongkar ar. Osur ole to ohongkar goronne. Geni luge to honodin ohongkar no goron, geni luge pot luge aro rak no. Hajar hotto age lagi. Hocche. Te iya onattuni sriti mone gocche de. Bisekare miga sriti boni. Motamoti hi hoi? Bujol bai song gurinei mane debo debiye sajjo gocche. Ar siyanye manyor bon, siyanye manyor ji. Ar tare hi se mat sub sabe niye bo. Ei nine bi to tuji. Ojoba hole do sub, ojoba dora de hoda noi. Udare tajju, udare tajju. Birat dhoni do. Tobe iyet bejelak. Prosenjit rajat bejelak dhoni. Obek, iya, onath pindi sriti. Ei, siyan je Mega sriti Prosenjit, nani? Prosenjit rajat. Ei, ede olode, ei, iyet, Bimbisar rajar. Iyeni jaga do. Kebili Odani gelo. Hintu migasiri to nigurut sonyasi pujo de, te odani de. Odani mante te hobor no pai de, te aro noyo de, noyo di. Te mone ore bottoman pajang de tuli hebele, oi. Bono uchi bili. Ei sot bo bujjo de Sujata. Jeradi te iye, iye, Sujata mate Bisaka. Bisaka. Bisaka bo bujjo, Bisaka dara bujjo. Te lare uide. Dami, iya, tata aji bo, Buddhist ni, iya, ta Buddhist. Hudu hoi goichi, eso na tuta mata ge. Mirga mata. Oni no? Mirga mata nang bulle to. Te no je to se ulongo sonyasi igun do sara jingani anta gelun. Norogo podot gelun do. Norogo podot gelun do hono obosta nei, hono dan dun bicche nei ore, agune jen noi sen gori don, jemon ei. Ei je Buddho giyot hoi hoi ele mane se indi mare dore agat, agon, bada bagai ogola eje sikko jorai se rat bada rat je kore pagol udi. Ama Borgoni no udire pagol, tar pujo pagol agede. Aro hoda no sini, hakke ta bo budibo dege, hakke ta nadinno dege, hakke ta hudobo dege. More bondona guriyo, bhante ekka gor jang bujo. Bondona guriyo. Te hudu gor de, sotto 7 kilometer. Gor roi. Te sen mone gore je, ei je, se togaye de te, ta hudu bo togaye de, ta pu, ta bo na de. Amone mo ko bula adam de. Je ok, eson ke, kono din, jodio Buddho giyot ei phalle, ei seran jaga mone rageba. Iyeni jemon tumi pejar tulle, Bagei Suri age, Nalapa age, ei hi hoi tomar, ei Annar Sora age, siyan ye iyeni de, Buddho rai siri ti bor bor roi jiyon doi de. Te amaro jemon aju bijur bongso sitro bongso hoi do, oi ne noi? Indi uda goran, undi uda goran, indi siyan ye. Main olode seran. Jot Lumbini te oyegoi. Asol, asolan olode Kopilabostu olode Indiat. De? Kopilabostu tun je ine sorogot, iye ta bogorot bera jiyede, Guru Ongong guri bar gora, ei je India ar Nepal sare borderot oyegoi. Ei siyan 29 tarik ba 30 tarik degong de. Se nai. Te siyot ekkan noi songgodan. Hub huji raji goron doi. Dukko dayok milung mui. Tar pore Buddho oye de ekkan gorot. Saranath Dharma Chakra proborton gocche. Buddho te oye iyot. Buddho te, te nije oye Buddho. Te dhormogan, songhogan, songho ekota no golle dhormogan prochar guri no pare. Songho no thele, suniye no thele. Jemon tumi eccho iyot, ok no ok hongor mui sunor tumi o. One no hoda gan de. Bhante oi to. Te siyot Ponchoborgi siccho unde dhormo iye hi hoide songho godon gocche, Dharma Chakra proborton. Te siyot dhormo desona diye te, hingiri hi oye, hidokke hingiri peye se jinis. Te sini tara sunode, sunode ekdagi Srutapatti margo phol, Onagami Orohoto phol peyon do yo. Karon tara puron dhormo agede, tara puro punyo phol agede. Jemon tui dukka moroj bodor bahane, somajo horabi thele tor gorot, heide aro somaji horabi tor durot hono bepar nei. Te tararo siyan ye punyo phol. Jemon ekkine Bharatborsho sorbosresto olode iye dhoni murti oi, pata patai nana bili. Dukko etto hudukko jadon hobor no padon. Iye niye Buddho hule elak tara. Bodhisattva parami goronne tara iye. Parami puron goron. Aro dosso Buddho beradon tumi do bekkune hobor iye ami. Dayok oye hobor pan. Dosso Bodhisattva beradon. Ona ke ebo, settun akkotte ajjo mitti. Mone noi? Hintu hokke ebo se hobor nei. Amar aro mone noi. Na. Ijo kau bina loi guri. Hoi. Ei je ko. Ponjabi logo. Ijo bina. Maya, maya. Maya. Bor gari, aro kana elo bor gari amar. Ha? Tumiyo robibar aiccho de o. Ami Guwahati oye. Giye diya. Ha, hudo bin bandi gari ye. Oh, ei je ulot. Asen dok goda tumi je diye joto je. Jai ho, rajyo ho. Ram. Iya ta, misa hoda ho. Ecche meeting-ot sinta guriye jodi dibak jan, rajyo ja obo. Ar mone goron de ami no jebong ar di jebong. Ja oye dekhe ai je mure je. Hissu nei dobo na se, hissu jan dibe ki dobo na. Tumi jodi mone goro jai meeting-ot bekkun dagi, adi hintu udi batta uno hono. Adi jodi je maro, sale utte bodo to, sini kotte de, sini sini. Mui no parong ar. Adi je no ale je je no. To adi je no ale, adi je no ale. Adi je no ale. Adi je no ale. Adi je no ale. Iya, Sujata, Sujata, hai tan siyan, ekkan onar ashram gotton de.